Ating taim God givim ol malolo pinis, ol raun raun yet o? Dispela stap aninit long pawa bilong God, em stap long han bilong God. Yumi ritim 12:10 bilong Job. Long han bilong husat tewel bilong olgeta wanwan samting i stap laip i stap, na win bilong olgeta manmeri. Em, tewel bilong olgeta wanwan samting stap laip, stap long han bilong God. Olsem wanem em bai lus nabaut taim God holim em? Taim yu dai, dispela em ol tewel bilong ol man i gat hap we ol bai go long en, ol no inap go bek, ol no inap raun raun. Yumi ritim Job 7:9, brata Daniel. Olsem win i kaikai klaut olgeta na i go pinis olgeta, olsem tasol man husat i go daun long matmat, bai i no inap long kam antap moa. Em bai i no inap go bek long haus bilong em, na tu ples bilong em i no inap long save long em moa liklik. Em tok, man husat i go daun long matmat, em bai i no inap go bek long haus bilong em, na tu ples bilong em i no inap long save long em moa liklik. Taim man i dai, em no inap go bek long haus. Olsem na ol tok tewel i go bek long haus, em no tru. Bodi i stap long matmat, tewel God i holim, olsem wanem em bai kam bek? God bai i no mekim em go bek. Na sapos man i stretpela, tewel bilong em stap long alta, aninit long alta long heven. Yumi ritim Revelation 6:9. Na taim em i bin opim namba 5 samting bilong pasim, mi lukim aninit long alta, ol tewel bilong ol husat ol i kilim i dai bilong tingim tok bilong God, na bilong tingim dispela testimoni ol i holimpas. Ol tewel bilong ol man husat bin kamap inap tru long God, ol stap aninit long alta, long alta bilong God long heven, ol stap long hap. God mekim ol malolo i stap. Yumi go yet, brata Daniel. Na ol i singaut wantaim bikpela nek i spik, "Inap long wanem taim, o Bikpela holi na tru, long yu no jasim na bekim pe nogut long blut bilong mipela antap long ol husat i stap long dispela graun?" Na ol i givim ol waitpela longpela saket long olgeta wanwan bilong ol, na ol i tokim ol long dispela, long ol i mas malolo yet long liklik taim, inap long ol wanwok bilong ol tu na ol brata bilong ol, husat ol mas kilim, olsem ol i ken kamap pinis. God givim malolo long ol. Olsem na ol dispela tewel, ol no inap raun raun, bikos God mekim ol malolo na stap. Ating taim God givim ol malolo pinis, ol raun raun yet o? Dispela stap aninit long pawa bilong God, em stap long han bilong God. Olsem na em no tru, no gat sans olsem tewel raun raun. Tasol bilong wanem yu lukim samting i holimpas sampela lain? I no tewel i holimpas ol, spirit i holimpas ol. I gat tupela kain spirit, spirit nogut na spirit i kam long God. Nau, bilong Maria Magdala, sevenpela spirit nogut bin kamaut long em. Olsem na sampela taim yu bai lukim ol meri husat i toktok olsem ol man, ol toktok kain kain, ol man bilong toktok wantaim spirit, spirit nogut holimpas ol. Yumi ritim long 8:2 bilong Luk. Na sampela meri husat Jisas i bin oraitim long ol spirit nogut na ol sik, Maria, husat ol i kolim Magdala, ausait long husat sevenpela spirit nogut i bin go. Long Maria Magdala, sevenpela spirit nogut bin kamaut. Sevenpela spirit nogut, bikos spirit nogut inap holimpas man. Tru, wanpela samting bilong lukim long ol husat spirit nogut holimpas, yumi ritim Mak 5:1. Na ol i kam hapsait i go long arapela sait bilong biksi, i go long hap graun bilong ol lain Gadara. Na taim em i kam ausait long sip, wantu wanpela man i gat wanpela spirit i no klin i kam ausait long ol matmat, i bungim em, husat i gat ples bilong sindaun bilong em namel long ol matmat, na i no gat man i ken pasim em, nogat, i no wantaim ol sen. Bilong wanem, long planti taim ol i bin pasim em wantaim ol hankap samting na ol sen, na em i bin brukim ol sen long ol hap, na ol hankap samting i bruk long ol liklik hap, na tu, i no gat wanpela man i ken mekim em long sindaun isi. Em husat spirit nogut holimpas, em strongpela. Lukim, ol ain bilong pasim han lek, em brukbrukim. Wanem samting bin kamap? Na olgeta taim, nait na san, em i stap long ol maunten na long ol matmat, na singaut, na katim em yet wantaim ol ston. Tasol taim em i lukim Jisas longwe, em i ran na lotuim em, na singaut wantaim bikpela nek na tok, "Mi gat wanem samting wantaim yu, Jisas, yu Pikinini Man bilong God i antap olgeta? Mi tok strong long yu long God long yu no givim traipela pen long mi." Long wanem, em i tokim em, "Kam ausait long dispela man, yu spirit i no klin." Ol spirit i no klin, ol save holimpas man. I no tewel holimpas man, em spirit i no klin.